على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Деррига хилда шун. Вай шийна чухь чудолуш йола ха гӀурбан ха я. ГӀурбан ха шинарча дийнахьа, иттлагӀа дийнахьа гӀурба дер хул вайна. هي, из гӀурба, سنة, чӀоагӀагӀа дола суннат да из. ЧӀоагӀагӀа дола суннат да из вай мазхӀабагахьа, вай хьакъагахьа. ХӀана аьлча, Тирмизечо дийца хьадис да, цу деношкахь итт ди дувцача метте Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: ما عمل ابن آدم يوم النحر, цу гӀурба деча дийнахьа саго хьаяьнна ма яц, من عمل, Ӏамал яьнна яц, أحب إلى الله تعالى, лакха волча Далла дукха езаш, من إراقة الدم, цӀий Ӏодахийтар еза Ӏамал хьаяьнна яц, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. إنها, из гӀурба, لتأتي يوم القيامة, къематдийнахьа доагӀаргда из, بقرونها, ший муӀашца, وأظلافها, ший баргашца. وإن الدم, из Ӏодахийта цӀий, ليقع من الله, Далла гарга доач из, بمكان, Далла гарга цхьан езача метте доач из, قبل أن يقع على الأرض, лаьттаза Ӏодахале хьалха Далла гарга цхьан езача метте даха мара, из цӀий ӀоагӀоргдац хьона, аьнна, аьлар цо, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. فطيبوا بها نفسا, гӀаддолхаш хилалаш, шоаш гӀурба деча хана гӀаддахе хилалаш, аьлар цо. عظموا ضحاياكم, шоай гӀурбаш деза делаш, цхьа дай хеташ ма делаш гӀурбаш. Аз дӀатессад ахча карта тӀа, цига хьаду из, цига дӀадекъа из яхаш, дай ца хеташ, гӀурбаш деза делаш. Карта тӀа ахча дӀатессад, дӀадекъийта йиш я, моллагӀа хана гӀурба ха а йоацаш, мича хана дӀадекъалуш, дулх дӀадекъар хургда цох. Дай ца дезаш, шоай гӀурбаш деза делаш. فإنها, уж гӀурбаш, على الصراط, суртан тӀа, مطاياكم, шо шоашта а ховш да, суртан тӀа шо дӀатӀехьадоахаргдолаш да шоана гӀурбаш. ГӀурбаш деза делаш, дай ма хеталаш, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из гӀурба суннат да из, في حقنا, вай хьакъагахьа, لحر, эздий волча сага суннат долаш, чӀоагӀа дола суннат долаш да из вай мазхӀабагахьа. أمرت بالنحر, сога, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, сога урс хьакха аьнна амар даьдар шоана, وهو سنة لكم, шоана суннат да из, аьнна, аьлар цо, йоах. كتب علي النحر, сона тӀа парз даьд урс хьакхар гӀурбан, وليس بواجب عليكم, шоана тӀа важиб дац шоана из, шоана суннат да, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро. Цудухьа أن أبا بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما, Даьла раьза хилва царна, Ӏумар, Абу Бакр, цхьайолча хана гӀурба ца деш Ӏераш, йоах. كانا لا يضحيان مخافة أن يرى الناس وجوبها, наха из парз да аьнна хетар кхераш, цхьайолча хана гӀурба ца деш Ӏераш. Цудухьа вай мазхӀабагахьа, вай хьакъагахьа чӀоагӀа дола суннат да из. لا تجب, парз хинна, важиб хинна из гӀурба Ӏодожаш дац, إلا بالتزام, аз дергда аьнна Ӏа тӀаэце мара. Даьла духьа гӀурба дергда аз, сайна гӀурба дар тӀаэц аз, аьнна, Ӏа гӀурба даь тӀаийцача мара хьона парз хинна Ӏодожаш дац из гӀурба. ويسن, суннат да, لمريدها, из гӀурба ловш волча сага суннат да, أن لا يزيل شعره, мос ца яккхар ший, ولا ظفره, мӀара ца яккхар, في عشر ذي الحجة, гӀурбан бетта итт дийнахьа, حتى يضحي, ше гӀурба даь валлалца, ший дегӀа тӀара чо ца баккхар а, мӀара ца яккхар а суннат долаш да из. Цун хьикмат фуд аьлча, شمول المغفرة والعتق من النار لجميعه, цу Дала цу гӀурбаца хьона деш дола гешт, хьо Дала цу гӀурба бахьан долаш жожагӀатенах хьалхавитар, хьа дерригаш дегӀага дӀакхоачаш долаш. Хьа дегӀа мел йолча маьждиге дӀакхоачаш долаш да из, из бахьан долаш из ца яккхар суннат долаш да из. وأن يذبحها, саго, гӀурба деш волча саго урс хьакхар суннат да, بنفسه, ше хьакхар. Шийна урс хьакха хой. وإلا, нагахьа санна шийна урс хьакха ца хой, е ловш вийце, фу де деза цо? فيشهدها, цу урс хьокхаш метте дӀагӀоргва из. Ше гӀурба деш метте дӀагӀоргва из. Саг викал ве, урс хьакха аьнна, ше гӀурба нигат деш цу юхе латтаргва из. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, أمر فاطمة, ФатӀиматага амар дир цо, رضي الله تعالى عنها, Даьла раьза хилва цунна, بذلك, цу хьай гӀурба деча метте дӀа а яхе, бӀарг тохалахь, эггара хьалха цу хьа гӀурбах ӀобоагӀаш болча цӀий тӀадамаца Дала хьалха мел даьча къинош гешт дергда хьона, аьнна, аьлар йоах ФатӀиматага Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. بأنه يغفر لها, гешт дергда хьона, بأول قطرة من دمها كل ذنب عملته, Ӏа хьа мел даь долча къина Дала гешт дергда хьона, хьалха тӀадам ӀобоагӀача хана, аьнна, аьлар йоах. ولا تصح التضحية, из гӀурба сахьихь дац, дича хьахилац, إلا من إبل, инкалах мара. وبقر, доаханеи гамажеи мара. وغنم, жегӀа мара, газеи устагӀеи мара. Цу пхе хӀамах дича мара гӀурба хулаш дац. وشرط إبل, инкала бехкам мишта хила беза аьлча, инкала нагахьа санна урс хьакха гӀурба деш хуле, أن يطعن, из инкал чуйолаялар да, في السنة السادسة, 5 шу даьнна, ялхлагӀча шера чу чуйолаенна хилар да инкал, гӀурба деш хилча. وشرط بقر ومعز, бежан дуй, е гамаж юй, е газ юй, цун бехкам ба, أن يطعن في السنة الثالثة, 2 шу даьнна, кхоалагӀча шера чу чуйолаенна хила еза. وشرط ضأن, устагӀа нагахьа буй, цун бехкам ба, أن يطعن في السنة الثانية, 1 шу даьнна, шоллагӀча шера чу чуболабенна хила беза устагӀа. Уж бехкамаш да цун. ويجوز, мегаргба, ذكر, борша хьайба де мегаргда, борша хьайба де дезагӀа да. وأنثى, седар де мегаргда. وخصي, даӀа хьайба де мегаргда. ХӀана аьлча, لأن لحمه أطيب, из даӀарца дулх чам болаш хул цун, из бахьан долаш дукхагӀа хул цун, даӀа хьайба гӀурбана де мегаргда. والبعير, инкали, والبقرة, бежани, гамажи, عن سبعة, ворхӀанех кхоачам бергба. ВорхӀ да отташ йолаш да, инкали, бежани, гамажи ворхӀ да отташ йолаш да царех. وأفضلها, нагахьа санна Ӏа цхьа хьайба мара дувш ца хилча, дакъа ца водаш, Ӏайха цхьанне цхьа хьайба дувш хилча, эггара дезагӀа дар بعير, инкал яр да. Нагахьа Ӏайха цхьанне цхьа хьайба дувш хилча. ثم, цул тӀехьагӀа بقرة, бежан дер да, гамаж яр да. ثم, цул тӀехьагӀа ضأن, устагӀа бер да. ثم, цул тӀехьагӀа معز, газ яр да. Нагахьа санна Ӏайха цхьанне мара цхьа хьайба дувш хилча. وسبع شياه, ворхӀ устагӀа бер цхьанне, из أفضل, дезагӀа да, من بعير, цхьанне цхьа инкал ювчул, цхьан саго ворхӀ устагӀа бер дезагӀа да цун, цхьа бежан дувчул а, инкал ювчул а, нагахьа санна ворхӀ устагӀа цо ший цхьанне буй. وشاة, нагахьа санна цхьан саго ший устагӀа бувш хилча, أفضل, дезагӀа да цун, من مشاركة في بعير, е инкалагахьа, е бежанагахьа, е гамажагахьа юкъе оттачул. Нагахьа санна из Ӏа бувш бола устагӀа дулхагахьа, цу Ӏа деш долча дакъал дукхагӀа хуле, устагӀа бер хьайна цхьанне дезагӀа да. وأفضلها, нагахьа дувш дола хьайбах юкъера дезагӀа дар малагӀа да аьлча, البياض, кӀай дар да. كثرة السمن, мах дукха балар أفضل, дезагӀа да, من كثرة العدد, Ӏа ювш йола хӀама дагардалар дукха хилчул. Нагахьа санна дарстагӀа а долаш, доккхагӀа а долаш, мах дукхагӀа беннар гӀийла шиъ дувчул дезагӀа да хьона, мах дукхагӀа бенна Ӏа дезагӀа дар дер, доккхагӀа дар дер. КӀай дар дезагӀа да хьона, хӀана аьлча, لأنه صلى الله تعالى عليه وسلم, Пайхамаро, ضحى بكبشين أملحين, кӀай шин канца гӀурба даьдар цо. والأملح яхар أبيض, кӀай хьайба да из. وشرطها, цу гӀурбан бехкам малагӀа ба аьлча, لتجزئ, цу хьона Ӏа хьадича кхоачам бергболаш, цох хьона гӀурба хургдолаш цун бехкам ба, سلامة, маьрша хила деза из хьайба, من عيب, сакхатах, ينقص لحما, дулх эшадеш долча сакхатах маьрша болаш хила беза из, шийгахьа дулх эшадеш дола сакхат доацаш хила деза из хьайба. فلا تجزئ, кхоачам бергбац тӀаккха, عجفاء, гӀийлачо кхоачам бергбац. Из гӀийла дар малагӀа да аьлча, وهي التي, из да из, ذهب مخها, ший тӀехк тӀум дӀаяьннар да из, من الهزال, шолчӀоагӀа гӀийла да. بحيث لا يرغب في لحمها غالب طالب اللحم, дукхагӀа долча хьале наха цун дулх дуаргдоацаш, иззал тӀехк тӀум дӀа а яьнна, гӀийла хьайба гӀурба дера мегаш дац. ومجنونة, эгӀадаь хьайба. Из эгӀадаь хьайба яхар совлаӀа дола хьайба да из. СовлаӀа дола хьайба малагӀа да аьлча, сагагахьа хьаькъал дӀадахар да из, хьайбагахьа совлаӀа малагӀа да аьлча, لأنها تترك الرعي. Дажа дӀалаьллача, дажца а дажаш, ара гӀолла го боахаш лелаш. Шийна дажца а дажаш, буц ца юаш, ший цу эгӀарах, тӀаккха фатахьа зал гӀеллуш дола хьайба, из де мегаш дац, хӀана аьлча цу дажца а дажарах гӀелла даний из кӀалдуш дола дер. ومقطوعة بعض أذن, е بعض ضرع, أو بعض إلية, أو بعض ذنب, е лерга цхьа дакъа даьккхар, е шуми цхьа дакъа даьккхар, е думи цхьа дакъа даьккхар, е цӀоги дакъа даьккхар, حتى لو لم يلح لناظر من بعد, гаьнара саг хьажача бӀаргагуш доацаш беса цун дакъа даьккхача, из мегаш дац гӀурба, хӀана аьлча, لذهاب جزء مأكول, дуаш долаш дола дакъа цох дӀадоалаш долаш дар. أنه, из Элча хилар хьоахадаьд, صلى الله عليه وسلم, أمر, пайхамар амар деш вар, باستشراف العين, оаш хьайба эцаш хилча гӀурба, е хьайба леладеш хилча бӀарга чу хьажалаш, бӀарг байна бий, хӀама даьдий хьажалаш, والأذن, лергага хьажалаш аьнна, амар деш вар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ونهى, нахьи деш вар из, عن المقابلة, мукъабалат хьайбах. Из малагӀа да? مقطوع مقدم أذنها, лерга хьалхашкахьара лергах кусок яьккхар да из. والمدابرة, долча хьайбах нахьи деш вар из, مقطوعة جانبها, оагӀорахьара хӀама яьккхар да из лерга. والشرقاء, долча хьайбах нахьи деш вар из, أي مثقوبها, Ӏург даьккха, цу лергах хӀама дӀаяьккха дола хьайба. والخرقاء, харкъаъ долча хьайбах нахьи деш вар из, أي مشقوقتها, лерг доттадаь, цу лергах хӀама дӀаяьккха хилча, из могадеш вацар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وذات عرج, астагӀа дола хьайба. وعور, бӀарг байна хьайба. ومرض, цамогаш дола хьайба. بين, белггала астагӀа долаш, белггала бӀарг байна долаш, белггала лазар долаш дола хьайба, из могадеш вацар из. Белггала астагӀа дар малагӀа да? بأن يوجب, цу астагӀа дерзаро, цунна тӀадахьаш, تخلفها عن الماشية في المرعى, Ӏа из дажа дӀалаьллача Ӏула тӀехьадусаш да. Иштта астагӀа дале, мегаш дац из тӀаккха. فكسر العضو, маьже кагъяр е, ког кагбаь хилар, е Ӏотохача хана Ӏокагбой. وفقده, из боацаш хилар-м геттара тӀаккха мегаш ца хиларгахьа толаш да. АстагӀа хилча мегаш ца хилча, шиъ хӀаьта мегаш дац тӀаккха. وذات عور, бӀарг байнар мегаш дац, فالعمياء, тӀаккха шаккхе бӀарг боацар أولى, толаш да мегаш ца хиларгахьа. Нагахьа санна, ولا يضر, зе дергдац, ضعف البصر, бӀаргса эшаш дандар аьнна. ولا عدمه ليلا, дийнахьа бӀарго, бийсанна гуц аьнна, из зе дергдац. Вешта бӀарг байнар е шаккхе бӀарг боацар е, из мегаш долаш дац. وذات مرض بين, белггала цамогаш дола хьайба яхар малагӀа да аьлча, وهو ما يظهر بسببه الهزال, из цамогаш хилар бахьан долаш гӀеллуш дола хьайба. Из цамогаш дийзача гӀеллуш латташ дале, из хьайба гӀурба мегаш дац. ولا يضر يسيرها, цхьа кӀеззига астагӀа дар аьнна е, цхьа кӀеззига лазар дар аьнна, цо зе дергдац. وكذا, иштта зе дергдац, شق أذن, лерг доттадаьдар аьнна е, وخرقها, дӀоахалаш Ӏург яьккхаяр аьнна е, وثقبها, е герга Ӏург яьккхаяр аьнна е, цу лергах нагахьа санна хӀама дӀадаьккха дийце, цу дӀа Ӏург доаккхача хана хӀама дӀадаьнна дийце, цо зе дергдац. ولا تجزئ, кхоачам бергбац, فاقد جميع الأسنان, бага мел йола царг йоацаш дола хьайба. Цо кхоачам бергбац, хӀана аьлча, цо хӀама даарца, хӀама даа эшалу цунна, из бахьанца гӀелло из, царгаш йоацаш дола хьайба пайдана дац. МуӀаш йоацаш дола, ولا فقد قرن, муӀ хинна яц аьнна зе дергдац. وكسره, муӀ кагъеннаяр аьнна зе дергдац. ХӀана аьлча, إذ لا يتعلق به, цу муӀ ца хиларца, муӀ кагъяларца, كبير ضرر, доккха зе хилац цунах, доккха хӀама кхачац цунах. Цхьабакъда, муӀ яр а, кӀай дар а, дарстагӀа дар а, из дер дезагӀа да, муӀ яцар аьнна зе дергдац, гӀурба де йиш йолаш да из. ويدخل وقتها. Цу гӀурбан ха хьаотт Ӏуйра ламаз малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа, малх хьалкхийтта, цул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз даь, цул тӀехьагӀа ши хутбат дийша, из ха дӀайолаелча, гӀурба де мегаш йола ха я из, езагӀа йола ха нахаца цхьана Ӏийдане а ваха, Ӏийда ламаз даь, имамаца хутбатага ла а дегӀа, цул тӀехьагӀа дар, из дезагӀа да цунна, нийсагӀа да цунна, иштта дар. ويبقى, из гӀурба де ха йихье я из, حتى تغرب الشمس آخر أيام التشريق, 11-гӀеи 10-гӀеи ди гӀурбан ди да, 11-гӀеи 12-гӀеи 13-гӀеи ди, малх чубуззалца йолча хана, цу ханца гӀурбан ха йихье йиш я из. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, في كل أيام التشريق, 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀча дийнахьа, забхьан урс хьакха бокъо я шоана, аьннад. ومن نذر, чӀоагӀо яь тӀаийца саг, معينة, ер хьайба дувргда-кх аз, аьнна, цо тӀаийцача. فقال: لله علي أن أضحي بهذه, укх хьайбаца гӀурба дергда аз Даьла духьа. Е ер хьайба са гӀурба да, аьнна, цо пӀелг тӀехьекха, ишар а даь, ер да-кх са гӀурба, е укхунца гӀурба дергда аз, е аз ер гӀурба де аьнна лаьрхӀа хьакхеду аз, аьнна, назар даь шийна цо хьатӀаийцача, لزمه, цунна лазим да, важиб да, ذبحها, цун урс хьакхар, في هذا الوقت, гӀурбан хана, из деррига а сагӀийна дӀа а декъа деза цо, шийна цӀагӀа хӀама йихьа а ца юташ, нагахьа санна назар даь цо из тӀаийцадаре. Нагахьа санна гӀурбан дувргда аьнна цхьа чӀоагӀо яь ма вац ваӀад. Е нигат дагахьа багах да ца оалаш, лархӀаргахьа да, гӀурба дергда аз, аьнна, е гӀурбан эц аз, аьнна. Из мо цо къамаьл даьд аьнна, назар даь Ӏаддожаш дац из, хӀаьта а шийна цӀенагӀа дар нагахьа санна леладе воале, ший къамаьл денз эггавоацаш вале, суннат гӀурба аьле, цо суннат аьнна дош Ӏотохе, геттара маьрша да цунна из тӀаккха. Назар даь хилац цунца. فإن تلفت قبله, нагахьа санна цо ше чу а лоаттадаь, цӀи тӀатеха, гӀурбан дувргда яхаш кхераш дола хьайба гӀурба хинна хилалехь, из ше цамогаш хинна денна хӀама хуле, فلا شيء عليه, хӀама такха дезаш вац из, цун когаметта кхыяр эца езаш вац из. فإن أتلفها, ше дийна, ше доадаь, ше урс хьакха, е ше цо даь дале, тӀаккха لزمه, цун когаметта кхыяр хьаийца, гӀурбан хана из кхыяр а, фу де деза цо аьлча, أن يشتري بقيمتها, цун мехах кхыдола хьайба хьаийца, مثلها ويذبحها فيه, цу хана чухь цун урс хьакха деза цо. Нагахьа санна, وإن نذر في ذمته, укх шера Даьла духьа гӀурба дергда-кх аз, аьнна, ший фоарта тӀа гӀурба тӀаийцад, ثم, тӀаккха, عين, тӀаккха мара хьайба белгалдаь дац, ер хьайба, аьнна, цо пӀелг тӀехьекха, из хьабелгалдаьккхача, тӀаккха لزمه ذبحه فيه, цу хана чухь урс хьакха деза цо цунна, فإن تلفت قبله, ха хьаялехьа дой бакъ яла ослу, хӀаьта а гӀурба де дезар йихье дус цунна, кхыдола хьайба хьаийца, цун когаметта из де дезаш да цунна тӀаккха. وتشترط النية. Нигат шарт да, нигат бехкам болаш да. عند الذبح, урс хьокхача хана. إن لم يسبق التعيين, нагахьа санна дӀахьалха парз даь, гӀурба даь, укх хьайбах гӀурба дергда аз аьнна тӀаийца, цӀи тӀатеха дале, цига нигат дар шарт дац, бехкам бац. Нагахьа санна из даь дийце, ше гӀурба деча хана нигат дар бехкам ба цунна, аз ният дир гӀурба де аьнна, нигат де деза цо. Нагахьа санна, وإن وكل بالذبح, урс хьакхарца цо саг викал веш хуле, نوى, нигат дергда цо, عند إيتاء الوكيل. Вакила из хьайба дӀалуча хана ше гӀурба де воаллар нигат дергда, أو ذبحه, цо урс хьокхача хана ше цо йихье а волаш, ше нигат дергда цо. وله, цунна да, الأكل من أضحية تطوع, парз даь тӀаийца доацаш дола гӀурба. Ше парз даь тӀаийца доацаш дола гӀурба шийна даа йиш я цунна, وإطعام الأغنياء, бӀаьхача наха чубийха дуа де йиш я цунна, لا تمليكهم, таро йолча нахана доалахьа дайта йиш яц цо. ويأكل ثلثا, кхоалагӀа дакъа дуаргда аьнна доагӀа, ах дуаргда аьнна доагӀа. والأصح, чӀоагӀагӀа дар, وجوب تصدق ببعضها, цхьа дакъа денна, цӀаккха олалла бийдда долаш Ӏа из сагӀийна дӀаделча, йихье дисар хьайна дита мегаргда хьона, из бехказло йолаш ва хьо. Цул дезагӀа дар, эггара афдал дар малагӀа да аьлча, بكلها, деррига сагӀийна дӀа а денна, إلا لقما يتبرك بأكلها, из шийна даарца беркат лоацаш дола цхьа чӀегилг дихка дале а, цхьа чӀегилг яле шийна йита а йита, цкъа оал дӀахо дар, деррига дӀадалар дезагӀа да цунна, маьл болашагӀа да цунна. ويتصدق بجلدها, цун нихь сагӀийна дӀалургда цо, أو ينتفع به, е цунца пайда эцаргба цо. Е шийна сулу даь цӀагӀа леладергда цо, е сагӀийна дӀалургда цо, из нихь а дохка бокъо йолаш вац. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад: من باع جلد أضحيته, ший гӀурбан нихь дехка саг, فلا أضحية له, гӀурба дац цо даьр, аьнна, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа гӀурбагӀа дола хӀама дохка бокъо яц, сагӀийна дӀадала деза цо из. Дала гӀурба къоабал долда вай, гӀурбаш де иман, товфикъ лолда вайна. ГӀурба, Ӏа сагӀийна дӀадалча, цунна да из, цо ший безам бале дохкалда из, миска саго шийна цох пайда эцалда цо. ГӀурба дир вай шинарча дийнахьа, двадцатого июля хургда, ийслагӀчо ах даьлча хьавӀашагӀкхетаргда вай. Ах сахьата тасбихь яь, хьехам бой, хьехам баь, ийс даьлча гӀурба дехкаргдолаш, иштта моттиг я вайна. ТӀаккха цхьаькха а лораш аьнна доахар. ЧӀоагӀа унахой совбувлаш латт, 300 гаргга унахо ва йоах укх лазарах Ӏочувигача. Боккъала лорале, лораш яхар де, 60 тӀехваьннар къаьстта дукха ба йоах унахой чӀоагӀа боккхий нах. КӀезига лоравенна, нахах гаьнаваьнна, кӀезига ший хьашт доацача метте аравала ца везе, гӀулакх доацача метте ваха ца везе, цхьа моттигерча шийна тӀагӀа вагӀар, иштта кхайкарал деш ба чӀоагӀа. Лакха волча Дала ший укх лазарах, укх балах лорадолда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، عن علي رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва Ӏаьлас, турпал Ӏаьлас дийцад, أنه قال, турпал Ӏаьлас аьлар ер: من خرج من بيته, ший цӀагӀара араваьнна саг, إلى شراء الأضحية, гӀурба эца аьнна, гӀурбан дувда дола хьайба эца аьнна араваьнна саг, كان له, цунна хургба, بكل خطوة, хӀара цо Ӏоловзаш болча гӀан духьал, 10 حسنات, 10 дика яздаргда цунна. ومحي عنه, цунах дӀадоаккхаргда, 10 سيئات, 10 во дӀадоаккхаргда цунах. ورفع له, цунна айдергда, 10 درجات, 10 даржа айдергда цунна. وإذا تكلم, цо къамаьл дича, في شرائها, из гӀурба эцаргахьа цо мах бувцача, цо къамаьл дича, из эцача хана, كان كلامه تسبيحا, цун къамаьл тасбихь санна дӀалоархӀаргда цунна. وإذا نقد ثمنها, цо цох мах бийца, мах баьчул тӀехьагӀа ахча хьаарадаьккха, цо из ахча дӀаделча, كان له بكل درهم, хӀара шен духьал, 700 حسنة, 700 дика яздаргда цунна. وإذا طرحها, цо из тӀаккха чу а доаладаь, цо из хьайба Ӏотехача, Ӏоделча, على الأرض, лаьтта, يريد ذبحها, урс хьакха ловш, استغفر له, цунна гешт дар дехаргда, كل خلق, масса долча халкъо, من موضعها, цо из Ӏоделлача меттера, إلى الأرض السابعة, ворхӀлагӀа долча лаьтта Ӏокхаччалца масса долча халкъо гешт дар дехаргда цунна. وإذا أهرق دمها, тӀаккха цо цунна урс хьакхаччалца, цо цӀий Ӏодахийтача, خلق الله, Дала кхолларгда, بكل قطرة, хӀара тӀадамаца, тӀадама духьал, من دمها, цун цӀийх, 10 من الملائكة, 10 малейк кхолл Дала, يستغفرون له, цунна гешт дар дехаргдолаш, إلى يوم القيامة, къематдийнахьа даллалца. وإذا قسم لحمها, цо цун дулх дӀадийкъача, كان له, цунна хургда, بكل لقمة, хӀара чӀегилга духьал, مثل عتق رقبة من ولد إسماعيل عليه السلام, ИсмаӀил пайхамара тӀехьенах болча наха хӀара царех цхьацца лай мукъавитарах хӀара чӀегилга духьал из маьл язбаь ба цунна. فيا عباد الله، اتقوا الله, Далах кхера деза вай. وعظموا ضحاياكم, вай гӀурбаш дезде деза вай. ГӀурба дайлахь мегаргдац вай. وتذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара дешаца уйла еш хила деза вай. أنه قال لعائشة, Ӏаишатага аьлар пайхамара: يا عائشة, хӀай Ӏаишат, قدمي أضحيتك, хьо гӀурба долча, гӀурба деш долча, واشهديها, хьа а е, цу гӀурба деча метте хилалахь. فإن لك, хьона, بأول قطرة تقطر من دمها, цу Ӏа даьча гӀурбах Ӏободаш болча хӀара хьалхарча тӀадамаца, цунах Ӏободаш болча из тӀадамаца, على الأرض, лаьтта, أن يغفر لك الله تعالى, лакха волча Дала гешт дергда хьона, ما سلف من ذنوبك, Ӏа хьалха мел даьча къиношта Дала гешт дергда хьона, аьнна, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.